Ӏабдуллахьан кӀант Джабир бохуш, Элчанца асхьаб хилла, Дела реза хуьлда цунна. Цо бах: «Ламма хьуфира аль-хандакъ», бах. Окопе яц хьуьлла, Мединатан гонахьа цхьа яьккхина хьуьлла окопе, ор олу-кх вай цунах. Окопе олу вай цунах, ор олу-кх вай. И окопе яьккхинчу хенахь, «фараайту бин-набийи», пайхамарехь мацалла гира шена бах, меца вуй хиира шена бах пайхамар. ЧӀогӀа къамел ду хӀара. Юха Джабирс хӀун до хьуна аьлча, миллиш къайлаха воьдий, шен зуда йолчуьнга воьдий, цуьнга олу: «Хьал Ӏиндаки шайъун?» олу. «ХӀумма юй хьан?» олу. Пайхамар меца ву олу. И окопе йоккхуш гӀелбелла уьш, мацбелла уьш. Цо олу: «Валлахьи, вайгахь мукх буй, мукх, цхьа кхо кийла мукх бу вайгахь, цхьа агӀар бу вайгахь, бен йиш йолуш. Кхин хӀума яц вайгахь», олу. Цо хӀун до аьлча, Джабирс хӀун до аьлча, и агӀар бен а бей, и хада а бой, и яй чу а билли. Йо, цуьнан хӀусамнанас дона и мукх бац, цунах дона бод а бой, кечбо. ХӀара сразу тӀаккха Джабир сразу Делан Элча хьакхайкха веъна. ТӀаккха цуьнан хӀусамнанас олу, Джабиран хӀусамнана юй, цо олу: «Ша юьхьӀаьржа ма хӀоттаелахь», олу. «Дукха ма кхайкхалахь», олу. Делахь, ладогӀалахь цу белхан. ТӀаккха Джабирс дӀа а воьдий, пайхамар улле а воьдий, лере а воьдий, олу: «Я РасулаллахӀ, олу, хьайца цхьана цхьа кхо-виъ стаг валош, хьа вола, яа мел яра хьа йолуш», олу. Цо и олуш, Делан Элчано дӀа а хьожуш олу: «ХӀей, нах, хӀей», олу, мохь тух. Хьадуьйла, Джабирс вайн яа кечйина олу. Аллаху акбар бохуш, шен кийрахь вогуш ву Джабир. Уьш массо а хаьа цигахь? Тысяча стаг ву. Аллаху акбар. Эзар стаг ву. ХӀей, нах, хӀей, олу, мохь тух. Хьадуьйла, вайн Джабирс яа кечйина олу. И эзар стаг хьавоху. Цуьнан зудчо олу Джабирга: «Бика ва бик». Хьо лар а дӀа вуй боху маьӀна ду цуьнан. «Бика ва бик». Хьо лар а дӀа вуй. Хьо кхаьна аса хӀун дийр ду олу? Йо, Делан Элчано олу Джабирга: «Ша цига хьаваллалц». Аллаху акбар. И жижиг дуй, жижиг яй буй кхехкаш болу. И метта ма баккхалахь олу, и бод буй, иза а метта ма баккхалахь олу. Ша хьаваллалц. ХьавогӀу Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьа а вогӀий. И жижиг дац, цу тӀе туй туху цо, туй бохург ду аьлча, хӀуп олу цо. Шатта а йоцуш, хӀуп олу цо. Йо, олу, Веза волу Дела, беркат дехьа хӀо жижигехь олу. Йо, бод бу цу тӀе а воьдий, иштта хӀуп а олий цунна тӀе. Йо, олу, Веза волу Дела, беркат дехьа олу. Ойла ца бела. И эзар стаг Джабирс бах, дуй ма бо аша Делах. И эзар стаг вуза-вуза дӀа ма вара. И жижиг дӀа ма ца делара. Аллаху акбар. И бод дӀа ма ца белара бах. Ойла ца бела. Дала веза вайн тахана туй тухуш валаре. Дала и везар лойла вайн. Дала и везар лойла вайн. Дала цуьнан тӀаьхьадазар лойла вайн. Дала декъал дойла вайн. Валхьамдулиллахи Раббил Ӏаламин.